The non-cooperation movement of the Garo Hills region today, the 5th of February, concluded peacefully. Thereafter, the NGO's leaders decided to clarify why they were demanding to the government to remove Rakesh Newar. The meeting was attended by various NGOs, including the ADE President Dalseng Bira Ch Momin, GSU President Tengsak G Momin, FKJGP President Pritam Marak, NESO President Mansang A Sangma. Speaking to the media, ADE President Dalseng Bira Ch Momin said, "The Garo Hills Autonomous District Council is the council of the Garos. How can a Nepali be the CEM? Rakesh Newar is actually belonging to a Nepali clan in origin, and they have expressed their opinions that they cannot accept him as their CEM. Furthermore, if the government did not pay heed to their demands, they will continue with their indefinite agitation until they are dead." Ka·sara A·chik jat sakantina chinga indake u·iatna sikenga. Batanggipa ia anti gimikko chingni dakgrikanio chong·motan ia CEM-na gipin jatko naniko, jegalaniko chingni dakgrikanio na·simang sakantian A·chik jatna ine aro achar pattigimin council-na pilak jatrangan A·chik jat sakantian ka·sae ia dakgrikanio ching baksa bakrimanina chinga sakantian na·simangko ia dakgrikgipa dol bonga chinga na·simangko mitelatenga, na·simang sakantikon mitela. Uni gimin indake chinga aganatna sikenga. Chingni dakgrikanio saoba an·tangtang namgnina, saoba an·tangtang personal benefit-na, saoba saobarang ong·gija chanchianirang ba namen chingni dakgrikaniko banonaba ong·gija miksonganiona re·seratanirang ko kam ka·nagiparang bang·en donga. Uarangko chinga da·alo social media-o nikenga. Uni gimin ua manderangna chinga indake aganatna sika. Ia Rakesh Newarko bang·batan A·chiksa, bide Sangma sejokba ine mingna agantokenga. Iani gimin chinga talatna gita sikenga. Sangma senaba donga. Indiba bini janggi tangani bewalan atchiaoni da·alona kingking Nepali ba gipin jatni culture-o, toromo dal·basa ong·a. Skul apsan mimo class-o poraigiparang pilakko sing·e nichimbo. Bisong pilakan iako nikna gita man·gen. Pilakan an·ching ia bini pilak ka·rimskarang, classmate-rang, pilak ripengskarang ia jolo Turao dongko, pilakan bini janggi tangani gimin chinga pilakan ma·sia. Uni gimin ia gipin jatni culture-o, toromo dal·gipa mandeko an·chingara maidake an·chingara A·chik jatni changen. Aro pilak bini bia ka·ani bewalrang, pilak uni janggi tangani bewal gimikan gipin jat ong·a ong·ode, chinga da·o dakgrikenggipa dol bonga NGO-rang chariko ra·chakna gita man·ja. Aro biko chara achana gita, aro asongna gita ching on·jawa. Uni gimin iako aganengo saobarang badiaba chanchiaona sokatgiparang donga. Chong·motan, batanggipa an·chingni term-rangoba batanggipa somoirango saobarang bi gita dake gipin jat baksa mix ong·giparang dongnaba donga. Indimo manderang CEM ong·jok, EM ong·jok. Indimo uarang pilakan atchiaoni ma·gipa pagiparang pilakan A·chik jat ong·e, A·chik jat pil·e, A·chik jatni culture-o, A·chik jatni toromo janggi tanggipa manderang ong·a. A·chik jatni dakbewal rikbewalko ja·rike, A·chik jatna ka·sae, A·chik jat baksa janggi tanggipa manderang ong·a. Uni gimin ua manderangko chinga mamungkoba aganja. Uni ja·mano ia CEM-ni chairman ong·anikoba chinga aganjachim. Aro bini personal